कारे नाना, कई सोयाबीन न्याज खराब है कई? कटाड़, दानक्या कर ने कटाड़ के। अरे दादा, दानक्या कई करूं? अरे खर्चो नी निकलेगा। हाँ, वणी एक मोटा खेत में कटाड़ी में तो कई पेला ट्राली भरे थी आके। अबे वो कतरी, दो बोरी निकली है, वणी में कने कने दूंगा यार। अरे, एक तो पाणी घणो पड़्यो ने, पाणी पड़्यो ने फेर रोग आई गयो। अब इने पावी कोनी, तो कई करो यार, अब इस तरह कई हंकाड़ दूं तो न्यू धारा आवे, हैं? खेत तो हंका, का कई बात करे, हैं? सोयाबीन नी काटनी है, काटनी फटाफट, हाँ, पाणी आई जाएगा। कारे, ऐसा बोले मैं डराई दो, कारे ने था निकली सोयाबीन, तू कई रो तो काटी रो। आपणे तो सबती ज्यादा सोयाबीन निकली है, हाँ। आपणे हर साल तो मारे एक ट्राली भरावे, ने अब की बार है नी, आपणे दो ट्राली भराणी है, हाँ। आका गाम ती बढ़िया निकली है। का सत्या हुणावे रे, अबार में देख्या, मोटरसाइकिल पे दो कट्टा लाखी रो तू, कई रो दो ट्रालियां भराई, हैं? एक ट्राली जाओ, दो कट्टा निकला थारे, बिजारो ही ना आवेगा मने लागे। अरे दादा, कई फायदो कोनी कटाड़ा ती। हाँ, फेरो ट्रैक्टर ने गऊ वावो, कई मतलब नी है। मैं कटाड़ियो तो मशीन वाला पया नी निकरिया, अगर माथे पड़िया और कर्जो लेन देणा पड़ेगा। हाँ। या देख, मैं किदो तो नी, ये गप्पा मेल रुयो। मु कई करूँ, कई ट्रैक्टर फेराऊँ, कई बात है यार, पर टंडा रे बगदू कोनी यार, थोड़ा बहुत कलाणो पड़ेगा, जो निकरे वो निकरी जाने, बगदू तो वई जाएगा। ओ, इस तरह जे कोरिया कड़ी री, क्या कोरिया तरी री ने, करे कई अबर का साल तो न्यू ज है यार। फेर भी मु तो कटाड़ूंगा यार, भले कई वो, ऐसा नी हुए, कटाड़ूंगा, लखाड़ूंगा तो अबे, हाँ, कड़ाई ने लाखो घरे। दे उधड़ी मने, अबार दानक्या लाऊं न अबार में ले, अबार दांतड़ा फिरावा अबार। हाँ, तो ले ले तू तो, हाँ, उधड़ो कर ने फटाफट काट दीजे, मैं तो काले हाले, फेर काला रो एक दो तड़को लागी जाए, अबार उगाड़ भी है, इने काली ला। चलो ठीक, काले आ जाएगा था दानक्या, कंप्लीट। कटा ले, कटा ले, जो भी वेगा, भैया, इस गांठ ढनकड़ा रे बगदू तो वेगा। लोका तका कह रहा है, वेगा रे, कहीं कट्टो ने, आधो कट्टो ने, इस तरह जो ही रहा है, हाँ। अरे, जो भी है, खेत तो खाली करना है। चालो, चालां आपणे तो। पाणी कई कर रो, तड़के तड़के पाणी आई रो, कई बात कई है यार। का यो तारा क्या नहीं पड़ी गयो? असो पाणी पड़्यो आकी रात। भाई, ते कीधु के मारे कटाड़ नी दे, के मैं परसों दन ज कटाड़ दीदी, कई? ने काल रो तड़को राख्यो ने आज राते पाणी आई गयो। अब मु कई करूँ? हाँ, अब दानक्या पैसा मांगी रहा भाई, पैसा देणा पड़ेगा थाने। हाँ, पैसो तो देणा पड़ेगा यार, अबे काम करी यार, मेहनत करी यार, खरी दानकी देणी पड़ेगा अड़ा दिन। अरे, सोयाबीन काढ़ू अतरे रुकी जा यार, थोड़ी देर, हैं? यो हुका का ने काली लूंगा ने थने दे दूँ, हमेशा शू करी ने हो, थारा तो कर्जा उठेगा। अरे, मैं ऐसे का करेगा, मतलब टाइम लागेगा यार, मैं किस्ता भरनी यार। देजे यार, एक दो दिन में कर दीजे यार। अरे, कालेगा, हुकागा, कतो टाइम लागेगा हाल, हैं? मैं ऐसे का हुई जाएगा, 15-20 दिन हुई जाएगा उनी बात में। अरे हाँ, देना पड़ेगा यार, ऐसी बात थोड़ी है। देखो यार, थाके वाती आयो तो यार मैं। ये पया न दे, अतरा देना पड़ेगा, थोड़ा देना पड़ेगा, नहीं तो। हाँ यार। अरे, लई जाजे रे, का टेंशन ले रो? निकरे न तो दे, ये खेत में पड़ी हुआ पर घर ले जा कई। मारे डर गुरु पल री क्यों, कई ना कई पया देवा रोवाड़ेगा यार। कर मु कई कई रो, तो बैलेंस तो लाग दे यार, मारे बैलेंस कोनी यार मैं। अरे, लई जाजे रे, लई जाजे दादा, ये निकरे तो दे, लई जाजे यार, बैलेंस है, पैसा कोनी मारे कने यार, लई जाजे यार।